Вӧр овмӧс сӧвмӧдӧм вылӧ Коми босьтас содтӧд 70 миллион шайт. Унджык сьӧмыс мунас удждонъяс кыпӧдӧм вылӧ. Та йылысь висьталісны Юралысь бердын медводдза вӧр сӧвет дырйи. Сэні уджаліс и вӧр овмӧслӧн федеральнӧй агентствоӧн веськӧдлысь Иван Советников. Мый йылысь муніс сёрни, висьталас Павел Королёв. Комиӧс оз весьшӧрӧ шуны вӧрса республикаӧн. Регионса войтырлӧн олӧмыс топыда йитчӧма тайӧ тэчасыскӧд. Ӧд сэні уджалӧ матӧ 13 сюрс морт. Та вӧсна санкцияяс вермисны чорыда мӧрччыны эз сӧмын вӧр пӧрӧдан предприятиеяслы, но и регионлӧн экономикалы, висьталӧны чукӧртчӧмаяс. Но тэчасыс зумыда сулалӧ кок йылас. Продукция босьтчисны инавны мукӧд странаясӧ. Эмӧсь на мытшӧдъяс техника да оборудованиекӧд. Отсалас и шусяна параллельнӧй импорт. Мукӧддырйи ковмӧ разьны важ техникасӧ, медым корсьны запчастьсӧ выльыслы. Но талы видзӧдтӧг вӧрсӧ пӧрӧдӧны воддза воясысь оз этшаджык, а ӧткымын лыдпасъяс серти ми водзмӧстчысьяс лыдын. На сегодняшний день с использованием лесов Талун вӧр овмӧс сетіс миянлы матӧ куим миллиард нажӧтка. Комилӧн бюджетӧ воис миллиардысь унджык, а федеральнӧй сьӧм кудйӧ матӧ кык миллиард. Бӧръя воясӧ вӧр овмӧс вайӧ Комилы уна сьӧм, и та лыдпас серти рытыв-войвылын ми медводдзӧсь. Республикаса вӧр заптан тэчаслӧн артмис эз сӧмын видзны уджалан местаяс, но и водзӧ паськӧдчыны. Ӧні кык гырысь предприятие кӧсйӧ збыльмӧдны кык инвестиция проект. Та серти эм нин сёрнитчӧм федеральнӧй шӧринкӧд. Республика та серти тшӧтш пуктӧ ассьыс пайсӧ. Наша первоочередная задача — это, конечно же, поддержать лесную отрасль и создать все условия для работы малого и среднего бизнеса. В качестве меры поддержки в 2023 году мы, те предприятия, которые занимаются переработкой, заготовкой и поставкой продукции на экспорт, на экспорт получили возможность платить за аренду лесных участков, исходя из фактического объема заготовки. И данной льготой воспользовались четыре наших предприятия республики и получили льготу в объеме 74 миллионов рублей. Рослесхозӧн веськӧдлысь Иван Советников вылӧ донъяліс Комилысь та серти водзмӧстчӧмсӧ. Ас нимсяньыс федеральнӧй ведомство кӧсйысис вичмӧдны республикалы содтӧд 77 миллион шайт. Та весьтӧ кутасны тышкасьны вӧрса пӧжаръяскӧд да содтасны лесникъяслы удждонсӧ. Мы с губернатором договорились. Ми губернаторкӧд сёрнитчим, мый ӧтвылысь кутам отсасьны тэчасын зільысьяслы. Агентство сетас сьӧм, медым содтыны налысь удждонсӧ. Кык тӧлысь мысти нин найӧ тайӧс казяласны. Видзӧдлім, кутшӧм эмӧсь мытшӧдъяс, мый колӧ на вӧчны, медым водзӧ сӧвмӧдны вӧр овмӧс. Нӧшта ӧтчыдысь кыпӧдім сёрни вӧрса пӧжаръяс йылысь. Та серти воыс эз вӧв лёк, ставсӧ артмис ас кадӧ кусӧдны, вӧрыс эз ёна сотчы. Но колӧ нин дасьтысьны локтан во кежлӧ. Аддзысьлӧмлы кывкӧртӧд вӧчигӧн унаӧн пасйисны, вӧр сӧветлӧн медводдза чукӧртчылӧм муніс бура. Ӧд сійӧ ӧтувтіс вӧр овмӧсъяс петкӧдлысь, лесничӧй, эколог да чина войтырӧс, медым найӧ вермисны кыпӧдны ёся сулалысь мытшӧдъяс да ӧтвылысь корсьны петан туй. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.